بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду махкахошка. Дала вай Ӏамалш, вай диканаш, вай ламазаш, вай марханаш Дала шен духьа дойла, Дала къобал дойла. Далла хастам бу, юха-юха Далла хастам бу, вайна дуккха хенаш йохкуьйту Дала, вай дика белхашкахь совдовла. Вайна сих-сиха деза денош дохкуьйту, еза зама йоуьйту, еза меттигаш хуьлу, вай дикаллехь совдовлуш. ХӀунда аьлча хӀара уммат, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аьллара: «أعمار أمتي ما بين الستين والسبعين». Шен уммат оьмар муха ю аьлча, 60 я 70 шеран юккъехь ю. 60-70 лет юккъехь дукхахьолахь иштта веха стаг. «وقل من يجاوز ذلك». КӀезиг ву кхин сов волуш верг, деза шаре волуш верг ву, 90 шаре, 100 шаре волуш верг хилам хуьлу, делахь дукха бац уьш. Дукха хьолахь 70 я 60 шаре хуьлу. И зама, кӀезиг зама ю иза, хьалха дӀадахана долу умматаш и заманашка хьаьжча. ХӀунда аьлча 1000 шарахь вехаш верг хилла, кхин сов вехаш верг хилла, 500 шарахь вехаш верг хилла, 600 шарахь, 700 шарахь, анди догӀмаш долуш, масийтта метрашкахь даккхий догӀмаш долуш, анди дуккха а бехаш, хьалха дӀадахана умматаш хилла вайна. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай хьалаьцча, 1000 сов шарахь ваьхна иза. Деккъа цо даӀват деш, адам шен дине кхойкхуш, 1000 гергга шарахь Ӏийна иза. Аллахь ийман кӀезиг диллина цуьнга, амма къахьегна цо, собаре хилла и цу тӀехь. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, масал далийна-кх шен уммат, шу, аьлла, шу масал, хьалха дӀабахана болу жуьгтий, эрмалой масал муха ду хаьий шуна, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана стага цхьа ялхо лаьцча, цхьа белхало лаьцча цхьамма. Цо кхойкху, боху. Шена болх хьан бийр бара, Ӏуьйранна делкъа ламаз даллалц хьан болх бийр бара, цхьа къийрат, цхьа ахча лур дара ша. Цхьа деши ахча лур дара ша, Ӏуьйранна делкъа ламаз хан хиллалц, аьлча, жуьгташа болх бира, боху, и хьаийцира, боху. Юха элира цо, делкъа ламаз тӀера малхбуза ламаз тӀекхаччалца, цхьана деши ахчанца хьан болх бийр бара шена аьлча, эрмалоша, христианаш болх бира, боху, цара хьаийцира, боху. Юха элира, боху, цо, оцу белхало лоцучо, малхбуза ламаз тӀера маьркӀажа ламаз тӀекхаччалца, малх дӀабуззалц болх хьан бийр бара, ши деши ахча лур дара ша цунна. Уьш шу ду шуна, аьлла пайхамара, вайга аьлла иза. Шу ду шуна, шу уммат ду шуна иза. Вай Ӏамал кӀезгехь ял дукха волуш. ТӀаккха жуьгташа, эрмалоша элира, боху. Тхан хӀун гӀуллакх ду? Болх оха дукха бо, тхуна луш долу ахча кӀезиг ду тхуна. Болх тхан дукха бу, амма луш йолу хӀума кӀезиг ю тхуна. А царна болх кӀезиг бу, луш ерг дукха ю. И муха ду аьлча, оцу болх лучо: ас шу хьакъах цхьа а хӀума эшинай? Ас хьуна и лур ду аьллера, хьуна дала а делла, ас эшинай шу хьакъ аьлча, жуьгташа, эрмалоша элира, боху, хӀан, ца эшина. ТӀаккха шен комаьршо ю шуна йиснарг. Шен луучунна, цо и мел кӀезиг динехь, мел кӀезиг Ӏамал йинехь, ша дуккха а ло, шен луучунна цунна догӀуг ло ша. Иштта ду хӀара уммат, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу стагах тера ду. Вайна цхьа хан йогӀу, гуттара диканашкахь совдолуш вай, мархи бутт богӀу вайна, Лайлатул-Къадр буьйса йогӀу вайна, 1000 баттал гӀоле йолу. Рузба де догӀу вайна, кхидолу денош, марха кхабар деза долу денош, цхьана дийнахь ахь марха кхаьбча, цхьан шаре, шин шаре дина долу къинош гечдеш, диканехь сов волуш, и Делан къинхетам бу вайх беш Дала. Вай зама кӀезгалахь, вай якъ наб еш йоккху ах оьмар. Масийтта 20 шарахь наб ма йо адамо, 30 шарахь еш вег хуьлу. Цундела вайна тӀекхочуш инза и денош ду-кх, Дала даздина долу денош ду-кх. Вайх къинхетам бан лиъна Дала. Оцу хенчохь валахьа, Дала къинхетам бина вехь, Дела хьуна гечдан лууш ву. Хьо ялсамане чу вахийта лууш ву. Зулхьиджат бутт бу-кх вайна тӀекхочуш. Цундела и тӀекхачале кечвала веза оцу хӀуманна. Кечам бан беза, кечам хӀун бу, дохко а ваьлла Ӏай дина долчу хӀуманна. Латина дала къа далахь, Ӏеса хӀума далахь, нехан хьакъ далахь, и дӀадаларца, дохко а ваьлла, сийлахь долу денош тӀекхачарна кечам бан беза. Ният хила деза и денош, оцу Зулхьиджат хьалхара исс де кхабар, ният хила деза. ГӀурба де луучунна гӀурба де ният хила деза. ХӀунда аьлча и гӀурба де лууш валахь, ша и гӀурба де аьтто а болуш, и де лууш, цунна дагахь далахьа, цунна суннат долу дела, цхьа чо ца хадабар, маӀар ца хадаяр. И суннат ду цунна, гӀурба де луучун суннат ду иза. Шен маӀар хадор яц цо оцу итт дийнахь. Я чо хадор бац шен дегӀа тӀера, шена гӀурба де лууш валахь ша. Иштта оцу деношах уггар кхин хӀума ца хилча, аьлла-кх Ӏеламнаха, оцу итт де дезалла шена чохь Ӏарафат де хиларца. Ӏарафат де уггар деза де ду и. Пайхамар, алейхиссалату вассалам: «Аль-хаджу Ӏарафа», хьаджа Ӏарафат ду шуна. Оцу Ӏарафат метте хьо кхачахь, цига тӀе нислахь, оцу заманахь хьо цигахь хилахь, хьан хьаджа кхочуш хир ду хьуна, амма хьо цига ца нислахь, оцу меттехь а вацахь, оцу заманахь а вацахь, хьаджа хир дац хьан, аьлла. Цунна хаьттинчу хенахь пайхамар, алейхиссалату вассалам, Ӏарафат дийнах лаьцна. Пайхамар аьлла-кх: «صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده». Оцу Ӏарафат дийнахь марха кхабар. Марха кхобуш верг мила ву? Хьаьжин цӀахь воцуш верг ву. Хьаьжин цӀахь волчо марха кхобур дац. ХӀунда аьлча иза кӀадлур ву марха кхобуш валахь. Цигахь мелла дукха доӀанаш дан, ламазаш дан, Къуръан деша, оцунна ницкъ хилийта, гӀел ца валийта, цунна кхабар суннат хир дац, амма хьаьж деш воцчунна, цӀахь волчо, хьаьж деш вац иза, цунна чӀагӀдина суннат ду Ӏарафат дийнахьа марха кхабар. Пайхамар аьлла: «Оцу дийнахь марха кхаьбчунна ша сатуьйсу Дала шина шаранна Дала гечдеш хилар, ахь иза дийнахь марха кхаьбча». Ма мел доккха къинхетам бу, шина шарахь ахь летийна долу къиношна хьуна гечдеш хилча. Цул ахь марха оцу Ӏарафат денна, цул хьалха дора цхьана шаран къиношна гечдо хьуна, цул тӀаьхьа догӀур долу цхьана шарна гечдо хьуна. Шина шарна Дала къинош гечдеш ду. Иштта дикаллехь сов волуш ву оцунна. Цундела и гӀурба де лууш верг шен маӀар хадор яц, чо хадор бац, и хӀунда ду? Хьаьжой, вай хьаьжой, цигахьа цара ца хададо дела. Уьш бац чо хадо йиш йолуш. Уьш бац маӀар хадо йиш йолуш. Шаьш хьаьж дина бовлац. Цара цийца хьан дакъа хир дацара те вайгахь? Уьш дагалоцуш, цара деш долу хӀуманах тарлуша, вайна гӀурба дуьйшучунна суннат ду и ца яккхар. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлла-кх: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه العشر». Далла еш йолу Ӏамалшах уггар Далла дукха езаш йолуш оцу хенан чохь яра. И хӀун хан ю аьлча, хӀара Зулхьиджат хьалхара итт де ду шуна, аьлла пайхамара. О, Зулхьиджат хьалхара итт ден чохь еш йолу Ӏамал Далла уггар дукха езаш ю. Далла уггар дукха езаш ю. ХӀунда аьлча уггар деза деноша хӀара Зулхьиджат хьалхара итт де ду, аьлла пайхамара, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, элира: «ولا الجهاد في سبيل الله, хӀай Делан элча, гӀазот дац те деза оцу дийношкахь йина йолу Ӏамал ял?» аьлча, пайхамара хӀун элира, عليه الصلاة والسلام: «ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء». ГӀазот дац шуна оцу дийнахь йина йолу Ӏамал ял деза, делахь цхьа къонах воцург, шен дегӀ, шен даьхний эцна, Делан дин ойуш, ара а ваьлла, цул тӀаьхьа шен са дӀа а делла, шен даьхний дӀа а делла, дӀакхелхина стаг воцург, аьлла цо. Гой шу, оццула даздина и оцу дийношкахь йина йолу Ӏамал. ХӀунда аьлча Ибн Хьаджар Ӏаскъалани, Дела реза хуьлда цунна, воккха хьафиз, мухьаддисийн имам волу. Цо аьлла-кх, и оццул и дийнош деза хӀунда ду те аьлча, оцу дийношкахьа гуллуш ю цхьа Ӏамалша, кхечу дийношкахь хила йиш йоцуш. Кхечу дийношкахьа цхьаьний гуллуш яц и Ӏамалш. Уьш хӀун ю? Ламаз дан, ламаз до вай оцу дийношкахь. Марха кхабар суннат ду вайна оцу дийношкахь. СагӀа далар суннат ду вайн, Дела хьахавар, хьаьж дар. И ерриге Ӏамал уггар коьрта йолу Ӏамалш. أمهات العبادات, уггар коьрта долу Ӏибадатша шена чохь гулло хан ю иза. Ламаз коьрта ду вай, марха коьрта ду вай, сагӀа далар коьрта ду вай. Цул совнаха хьаьж ду, кхечу батташкахь, я кхечу дийношкахь хуьлуш ма дац и хьаьж. Цундела деза ду иза. Цундела и хан вай ларъян еза, и дӀаяхийта ца еза вай. Хьанна хаьа, и дийнош чекхдевлча дӀакхалха там ду вай. Валар мичахь ду ца хаьа. Цундела и Дала хьайна елла хан ю хьуна иза, иза цигахь пайда эца беза вай. Дала субхьанаху ва таӀала оцу хене дагӀа а дехна, цу чохь дуккха а Ӏамалш йина, вайна гечдина, вай жоьжахатех хьалха а дитина, хуьлуьйтийла. والحمد لله رب العالمين.